Silver Alito, ediopet kotoma otuŋa lu ocalo kalo Jebrun ŋes abala ebe, ituŋa lu edolet ilukumin iare lu ocalo ikanyare kes emasete akipi nuarokok nu atan adiopet. Icalo lu edolet ikanyare nes emasete atan o Jebrun, Adoku, Oŋobai, obuni jo Mukura, obuni jo Laije, Abilaep. Mam agilo ne ca, mam ere ŋa ŋuti bera agilo. Adoku ne bere. Nobore kolo no labore. Konye na apugan mam. Hilda Mere Ariokot ŋes abala ebe, awanyut do kes ican lu akipi erono. Ican lu ejaas ini akipi nu ebar imasani acin nu epoto kuja ŋina kere epote na agasia. Emamei agilo agiaun na agarta rilio. Iye neta luabaka ne bebe lu ekote ebokinikin titu ŋigilon. Emame ne ebokikis egilane. Itedo sobale mam apugan ne jaisa. Aidwan mati tedo je, emam beti ne jai sawati. Ije cuya akipi ŋun kade gwe gwe, mam mame gwe lo muni lela ya kwana ku. Joseph Okwi ŋes obu isialamik luyemuto anu acamun adolere apupokin eworo kec osote aikeun narai eworoto kes iŋarenok luapugan irwan ipu konye mam eponitos apupokin. Epolo Simon, o Jebrun nani irwan ipu iworo nunu iŋarenok kosi. Abunere aiŋarakin sawa akiro nu ikamanara keda akipi, kacut councillors. Narai councillors ŋes elosit o district, iso bo kwewa ŋasi soda imonyuni ikamanara keda akipi. Konye still mamei agaŋat adiopet da. Ido ituŋa lu imasita akipi nu ipu noi. Emamei agilo ni adiopet da ni kamanara keda apugan. Iso mam so ejeni. Iso de ipugatai ne. Ipugatai o Jebrun da apugan arai bo biai. Ido isekiti councillors ŋuna nu aiŋarakin so kerenyo. Akipi ŋun itei jo ŋun erasi ŋun akipi ŋun edou. Ŋun edou. Konye akipi ŋun kware era aŋoro ne. Aŋoro aileleba aileleba. Agiar sani ikanya apela kware. Ejas aŋoro ne. Ejas ocalo lo konye mame so keda agilo. Ejas ebokut atan ŋin. Konye atan ŋin, iboya agasia neni tai, erit ejai neni, bere itunete okwap neni, iŋarakinete bere soŋ na tesomilait, konye tepedo kwana erai akipi amunar nemajokis. Agasia na ebuni kuja ŋina, asiŋ erit lo yau obobonete akituk ka erit lo akin teku, acin nu ituŋa lu bobonete nu acakokut ŋina, erai kera aleleun toma atan ŋin, jai do sa ocalo lo Jebrun erono noi. Lucy Amoding, Paulo Olukaka, Sarah Omoding kes abakas ebe, emorete kes kede akituk. Iwanyit do iso ican, apak aboŋ alosit adoiŋo Kadigala, aimo akipi amairo naŋono, elwaka akipi, emameas akipi. Ikadakit do iso, naarai iso iduwe, einakino eseswam sene katelot asanin, aipo, konye iwanya akipi nebe ejai itosoma ero ka akipi. Akipi nu itosomai iso ocalo lo Jebrun kwesi nu, ageun aipo, aimat, konye eroko akipi. Kiana ageun asa itosoma akipi nu, edeka asa iduwe, mam emalaria eni, oni aŋin bore kere raide sa autaut ocalo lo Jebrun. Konye mam sa agilo ocalo lo Jebrun. Ageun ageun, ilosi apugan o district, kiŋarak iso da. Ejai ŋun da na itamitor adolere eyapesi LC5, Stephen Ochola, anu ikamanara kede akiro ŋun. Ŋes ajai aitolot aswam na eyapesi ke kiŋa na edistrict, konye esimu da mam obu opedo arucokin. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.